Kami dipusing. Halo guys. Kami acara dudul guys. Acara dudul di Bandar Aji. Di Bandar Aji, dusun Bandar Aji guys. Bersama ibu-ibu Bandar Aji. RT 9 ya. Ini dodol guys. Jarang main ini dodol nih ya. Jarang lah. Ape die ini? Aku ni tukang anggun. Oh, tukang anggun. Hah? Perandonan ni, Chan. Tanah anggun sekalian. Iyalah. Kita mau pakai lewat. Sekali apa dua kali? Angkat sedikit, angkat sudah ke bawah, angkat. Aduh. Sini ya. Hai, dulu ya. Kan dulu ya sekolah ni. Lah ke sekolah ni, ni. Oh, ke sekolah. Mana, no? Ada payung. Depan ini, cerita, cerita, cerita. Nah, ini dodol. Ini dodol apa ini? Dodol perenggi ini. Perenggi. Perenggi ya? Jeme Jawen. Ngawinka Tinaton. Au. Au, ading kami Tinaton. Nah, kalau ade kamu ni kenal ngai kelawai ini ni. Au. Siape name kamu ni, yo? Kelawai ni Heli namenye, jeme Jawen. Jeme Jawen, ya? Jeme Jawen. Dang mengujak dudul. Au. Au, dodol perenggi. Inilah dia si jali-jali. Allah, dagingnya enak, merdu sekali. Au, dodol kami lah laris manis. Dodolnya dodol perenggi. Dodolnya dodol perenggi. Laris manis tanjung kimpul. Dodolnya habis, duitnya nggak kumpul ini. Pasang baju, pasang. Jeme mane kaban ni? Aku jeme Perandonan. Perandonan. Kanu tu, Rangun. Au. Kele masuk YouTube kamu ni, yo. Wah, gila. Masuklah ke YouTube, Facebook, mana-mana. Dia langsung, siaran langsung kok, Dek. Orang ngomong orang Dai, siaran langsung. Masuk ke YouTube, enak kalau dia. Dodol malah. Dodol Kampung Jawen. Dodol, coba talang ke dodol. Oh, ini ngedion, apa ya, no, ini? Cantik, ini cantik. Coba talang ke dodol. Ini dudul asli, itu jeme. Awai. Asli aja ni dah. Au. Asli, asli Bandar Aji. Asli Bandar Aji, ya. Dodol pengantin dah. Anu, ndo ngape katen tu. Ngape jeme pule die dah. Nomor 2. Au lah, jemenye tu lah nak masuk ke. Cantik. Baik, Pak. Paling palang ketare. Kami dua duduk tu. Kami boleh kawan ni. Iya, dodol jeme pagi. Itu jeme. Au. Inilah masak jeme pagi sekali itu. Amu madak'e ndudul tu kosong kan, tong, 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 tong. Ada, ya? Au. Amu ini pakai mesin kan lah. Ini lah pakai mesin, amu ini. Mudah kan lah, kok. Ini lah sekolah ini. Ayo, kita masak dodol. Yang digoyang, goyang. Kalau kata babang, jadi kaki kalau babang dulu. Santai lah, si muka dulu. Coba kita kalau itulah pule. Kita ni lah. Ini dari pagar kami. Dia beri, oi, saya nggak nyambung.